جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ دوستو، ایک واری آج فیر میں موجود ہاں اپنے علاقے، اپنے گاؤں، اپنے دیہات کھیری بالا چ۔ تساں پچھے نظر آئی رہیا ہوسی، ہر طرف سبزہ سبزہ۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، ساون نا مہینہ لگی چکیا، بارشاں ہونیاں، جس نی وجہ سوں ہر طرف سبزہ سبزہ ہوئی گیا، گھاہ مولی ہے، بوٹیاں مولی گئیاں، ہر چیز ہن نکلسی ہے باہر، کیونکہ بارشاں ہونیاں۔ ساون نا مہینہ تساں کی پتہ ہی ہے، تے بارشاں کتنیاں ہونیاں، تے اس موسم اگر تساں تکو، جدھر جدھر وی تکو، تے تساں کی پانی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ جتھا وی کھڈے شڈے ہے، انہاں چ پانی بھری چکیا ہے، بناں جیڑیاں سکیاں سن، او وی اس ویلے ابڑی گئیاں، انہاں پانی فل ہوئی چکیا ہے۔ تے ڈنگر شنگر انہاں چوں ہن پانی کھلا پی سکنے، تے کوئی انہاں کی پریشانی نہیں، کوئی دور نہیں جانا پینا۔ گرمی نا موسم ہے، تے اس ویلے ساون نے مہینے وچ پرسینہ وی کافی وغیرہ اچھنا ہے۔ تے ہر چیز اس ویلے تر ہوئی وی ہے۔ تے جیسا کہ تساں کی پچھے نظر وی آئی رہیا ہوسی، اس ویلے کوئی دھپ نہیں، کوئی کچھ وی نہیں ہے۔ تے ہر طرف اس ویلے جھڑ چھائے ہوئے، انہاں نا سایہ ہے۔ تے پچھے تساں تکو، تے پانی او تساں کی ساوا ساوا نظر آئی رہیا ہوسی۔ اے ساوا پانی تاں نہیں ہے، اس نے ارد گرد گھاہ ہے ساوا، تے یا اس نے اندر جے جمیا ہوا گھاہ، اس نی وجہ سے پانی نظر اچھنا ہے، تے او ساوا نظر آئی، کیونکہ تساں کی پتہ ہی ہے، جس چیزا چ وی پانی باہو، جس اس چیزا نا رنگ ہونا، تو پانی اوہا جیا جانا۔ حالانکہ اس نا رنگ مٹی رنگ ہونا چاہی نا سی، کیونکہ مٹی اس چ پانی ہے، تے تاں اس نا رنگ مٹی ہونا چاہی نا۔ اس مٹی نہیں ہے، کیونکہ اس نا رنگ ساوا ہے، کیونکہ نیچے اس نے گھاہ، ارد گرد گھاہ ہے، جو اس نا رنگ جیڑا ہوا ہے، او ساوا ہے۔ اس نی وجہ سے پانی ساوا تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی۔ اے کھیری بالا نی بن ہے، تے پچھے تساں کی سکول وغیرہ نظر آئی رہیا ہوسی، اس توں بعد گراں نظر آئی رہیا ہوسی۔ تے بیسیکلی جیڑی ویڈیو ہوسی ہے، اس گرائیں چ جاسی ہے، تے او ڈرون نی ہوسی ہے، تے اس توں بعد ولاگ وی ہوسی ہے۔ تساں پچھے نظر آئی رہیا ہوسی ہے عید گاہ، تے عید گاہ نا وی کم بڑی تیزی نال جاری ہے۔ تساں اگے پچھلی واری ویڈیو تکی سی ہے، اس نے نیچے سی، او بالکل ہی نیچے سی ہے عید گاہ نا کم۔ اس ویلے اے کافی اوپر گئی ٹھی ہے، لینٹر تک پہنچی گیا، لینٹر وی بہوں جلدی پئی جاسی۔ ہن عیدی نیاں چھٹیاں ہیاں، تے سارے مزدور طبقہ اپنے گھراں گھراں وچ گئے ہوئے تے عید منانے واسطے۔ تے جسلے او اچھسن، تے اس نا کم بہوں جلدی سٹارٹ ہوئی جاسی ہے، تے کم اس نا ہوئی جاسی ہے مکمل۔ اس نے اس لیول پر لینٹر پیسی، تے بعد وچ اس نے اپر مسجد وی بنسی ہے۔ نیچے جنازہ گاہ، عید گاہ ہوسی، اپر مسجد بنسی ہے۔ بہت ہی خوبصورت کم ہوسی ہے۔ تے جلساں نال تساں کی اتھا عید گاہ وچ جلساں، اس نا وی وزٹ وغیرہ چیک کرساں کہ کم کتھا تکر پہنچیا۔ اگے تساں کی دسیا سی، اے ساون نا مہینہ ہے، تے ہر طرف گھاہ جمی ہے۔ تساں پچھے تکی سکنے ہو، گاں وی اس ویلے گھاہ کھائی رہی ہے، جیڑا گھاہ جمیا سی، او کھائی رہی ہے، سبز گھاہ، سکا ہوا نہیں ہے، کیونکہ گرمی نا موسم تساں پتہ ہی ہے، گھاہ سکی جانا ہے، تے اے جیڑا گھاہ کھائی رہی ہے، سبز کھائی رہی ہے، نواں نواں گھاہ مولیا، لوا لوا، او کھائی رہی ہے، تے ماڑے سوں وی ڈرنی پئی، گاں اگاں ٹرنی جانی ہے، تے بوٹی او جیڑی ہے نا، چھوڑنی جانی، کیونکہ بوٹی ہونی بوئی آلی، تے او فر اسی ہاضم نہیں ہونا، ہاضمہ خراب ہوئی جانا۔ تے تساں سامنے سامنے تکی سکنے ہو، گاں کیہ کھائی رہی؟ گھاہ۔ اس ویلے موجود ہاں عید گاہ جنازہ کول۔ جیسا کہ تساں کی پہلے دسیا سی، اس نا کم بند ہے، تے ہن اس نا کم سٹارٹ ہوئی چکیا ہے۔ تے تساں تکو، اس ویلے اسی پھٹے لگی چکے ہیں، کناڑیاں تے اتھے بیم ہے، تے انہاں نے اندر سریا بھریا ہے، بعد اسی بیماں ہی بھرسن، اس نے اندر کنکریٹ بھرسن، تے اس نے ادھر اگے اچھو، تساں اچھو، دروازیاں شروازیاں وی دتیاں گئیاں۔ اے ایریا خالی ہے، نیچے تساں تکو، کنکریٹ پہلوں نہیں سی پئی وی، ہن اسی کنکریٹ پئی وی، اگر نیچے تساں تکو، اتھا ہن کمرے شمرے وی بننے، تے باقی اندر جساں او بعد ہی تساں کی اندرا نا وزٹ بعد ہی چیک کراساں۔ تے اگر اس سائیڈ تساں ادھر اگے اچھنے جاؤ، تے ادھر وی کھڑکی ہے، تے اس نے نال او بیم شیم تکو، تے اس نے نال لگیاں ہوئیاں ٹاکیاں شاکیاں، بوریاں شوریاں، انہیں گلا کیتا جانا تاکہ پلر جیڑے او مضبوط رہن، تے او پانی جیڑا اس نے زیادہ نال ٹکیا رہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ او مضبوط ہوئی سکن۔ تے نال اس نے اگر تک تساں ادھر سریا وی بدھا وا، تے اسی کی بعد ہی پھٹے شٹے لائے جاسن شٹرنگ آلے، تے انہاں نے اندر وی کنکریٹ بھری جلسی ہے۔ تے ہن جساں اندر تساں کی اندروں اس عید گاہ جنازہ گاہ نا وزٹ کراساں کہ اس نا کم کتھا تکر پہنچیا۔ موجود ہاں کھیری روڈا پر، جیڑی گرائیں چ روڈ جانی ہے، سکولے نال روڈ ہے، کنکریٹ والی روڈ ہے۔ تساں نال تک پانی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی، اے ٹینکی ہے، جنوراں واسطے اتھا بنائی گئی ہے تاکہ جنور اتھوں پانی پی سکن، اپنی پیاس بجھائی سکن، کیونکہ گرمی نا موسم ہے، تے جنوراں کی پیاس وغیرہ لگنی ہے، تے ویسے وی انہاں کی پیاس لگنی ہے، کیونکہ جنور تاں فر اگر تساں پانی تاں نہیں منگنی سکنے، انہاں کی فر کوئی چیز چاہی نی ہے، بن چاہی نی ہے، کوئی جتھا پانی سیو ہوئے اتھوں پانی پی سکن۔ تے باقی اسی پکی ہے ساری، کچھ سائیڈاں سیفٹی وغیرہ وی ہے، اتنی اسی نیچے رکھیا گیا تاکہ جنور آسانی نال پانی پی سکن، نہ ہی اچا رکھیا گیا۔ نیچے رکھن تاں فر جنور وغیرہ وی اندر بڑی جانے، پانی وغیرہ گندا کرنے۔ تاں باقی ہن تساں جلو اس گرائیں نی فوٹیج چیک کرو۔ نال کنڈیاں دے، نال کنڈیاں دے پریاں نے راواں وے، اللہ پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے۔ نال کنڈیاں دے پریاں نے راواں وے، اللہ پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے۔ سچ آکھدیاں، سچ آکھدیاں بھیناں تے ماواں وے، اللہ پردیس نہ دسے وے، پردیس ہر ویلے اتھے کوٹھیاں دے بوئے، انہاں ایسیاں تو ٹھنڈی میرے ملک دی لوئے۔ او ساڈی تپاں کولوں، ساڈی تپاں کولوں تتیاں اے چھاواں وے اللہ، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے۔ اتھے آپے اتے اپنی وی مرضی نہ چلے۔ اتھے آپے اتے اپنی وی مرضی نہ چلے۔ بندہ بیوے وی اشارے تے اشارے اتے کھلے۔ ہوئے اتھے گیری وی نے، ہوئے اتھے گیری وی نے ساڈیاں ساواں وے اللہ، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے۔ کتھے سریاں دے ڈوگے، کتھے تھل ریتاں والے۔ کتھے سریاں دے ڈوگے، کتھے تھل ریتاں والے، کتھے چیڑاں تے چنارا، کتھے ڈاکے کالے کالے۔ او یاد آویں پیا، او یاد آویں پیا میری اگراواں وے اللہ، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے۔ کدوں گیا ایس آلا، کدوں آئیاں نے بہاراں۔ کدوں گیا ایس آلا، کدوں آئیاں نے بہاراں۔ کون پچھے ساڈا حال، کیویں زندگی گزاراں۔ او سنے دل دیاں، او سنے دل دیاں کون صداواں وے اللہ، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے۔ نال کنڈیاں تے پریاں نے راواں وے اللہ، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے۔ سچ آکھدیاں بہناں تے ماواں وے اللہ، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے، پردیس نہ دسے وے، پردیس نہ دسے۔ اساں عیدگاہ کول، تساں کی اوہ پیپ نیچے نظر آئی رہی ہوسی، اے پانی نا پیپ ہے، آندا گیا ٹیوب ویلے کولوں پانی اتھے اس عیدگاہ پر، اسی بتر شتر لانے واسطے، اگر کوئی پانی نی ضرورت ہونی، تساں پتہ ہے چنائی چ کافی پانی نی ضرورت ہونی، سیمنٹ بنانے واسطے، اور باقی کندھاں شندھاں کی ترائی لانے واسطے، کیونکہ ترائی لگسی تاں کندھاں وی پکسن۔ تاں باقی اگر ضرورت پئی ہے تاں پانی بندہ اندر وی کھائی سکنا۔ انہاں چھوٹا وی رکھیا تے بڑا وی رکھیا، جس نوں او پانی گھننا چاہن، گھنی سکنے۔ بڑے مطلب پیپ وی لائے ہوئے نے، اور چھوٹا پیپ ہے۔ تاں باقی تساں تکو نیچے ایٹاں شیٹاں وی پیاں ہون، نال اس نے اگے تساں تکو، کندھاں باہر کڈیاں گئیاں، اتھے مین انٹری بنائی جاسی۔ اگر کوئی جنازہ اچھنا ہے تاں اس گڈی کی اتھے کھلایا جائے، تاں اس نے اپر چھت شت وی بایا جاسی، تاکہ پھر بندہ اندر اس کی آسانی نال گھنی جائی سکے۔ اے تساں تکو سکول، تاں اس نے نالوں ہی اے اتھا اے سی آبادی روڈ، تے اس نے اتھے گڈی کھلایا جاسی ہے۔ تاں باقی اس نے اندر جلساں، تاں تساں کی باقی جیہڑا اندرونی منظر اس عید گاہ نے، جنازہ گاہ نے، تساں کی بیک کیمرے پر دسساں۔ اس مین گیٹا سوں اندر اچھو تو تساں کی کمرہ نما چیز نظر آئی، اس نے سامنے تساں تکو تے اتھا ٹائلٹاں شائلٹاں بنائیاں جاسن، اس سائیڈ بنائی جاسی غسل باڈی کی دینے واسطے جگہ، اس تو بعد اس سائیڈ وچ اس طرف ہی کمرہ شمرہ بنایا جاسی ہے۔ باقی اے اس وچ جیہڑی جگہ نظر آئی رہی، اتھا جنازہ گاہ، عید گاہ ہوئی سکنی ہے، تو پرلی سائیڈ کونے چ چلے جاؤ، اتھا وی اسے طرح سسٹم بالکل ہی رکھیا گیا، کمرے شمرے بنائے جاسن یا غسل واسطے یا ٹائلٹاں شائلٹاں بنائی جاسن، اک سائیڈ کی سامان شمان واسطے وی کمرہ شمرہ رکھیا گیا، تاکہ اگر کوئی سامان نیاں چیزاں ہون، او بندہ اتھا اندر رکھی کنا ہے۔ باقی اے بیم وغیرہ فل ہوئی چکے ہے، تے انہاں کجھ بیم رہی وی گئے تے انہاں کی فل کیتا جاسی، انہاں مستری جسلے آسن اس ویلے۔ تساں کی ٹیوب ویل وی نظر آئی رہیا ہوسی، اس ٹیوب ویل پورے گراں کی پانی سپلائی ہونا ہے کافی، اس نال گھر لگنے 70، 80۔ اس ٹینکی وی تکی سکنے، اسی اندر پانی جانا ہے، پھر اس تو بعد گرائیں وچ وغیرہ جانا ہے، کجھ گرائیں وچ پانی جانا ہے، ڈائریکٹ جانا ہے۔ تے تساں وال شال وی نیچے تکی سکنے، وال وی، اس نال اگر سائیڈ تساں پھرو تے تساں کی ادھر سائیڈ پر کھرلیاں شرلیاں وی نظر آسن ڈنگراں واسطے۔ جیہڑے جانور اونچے، جیہڑے او اونچیاں جو پانی پینا چاہنے اتھے کھرلیاں شرلیاں وی پانی پی سکنے، باقی اتھوں نیچوں پانی پی سکنے۔ اے ٹیوب ویل سی، اس نے نال سکول وی ہے۔ اے ٹیوب ویل اج کل جیہڑا چلی، سولر سسٹم اپر چلی رہی ہے، کیونکہ بجلی بند رہنی ہے زیادہ، تے فیر او سولر سسٹم اتھے لائے گئے، کافی مہنگے لائے گئے، تاکہ گرائیں والے کی پانی جیہڑا او ٹائم پر لبھی سکے، او شکایت وغیرہ نہ کرن۔ تے ہن تساں کی اجازت اس دعا نال کہ تساں نی خدمت اسی طرح نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے رہساں۔ دیو اجازت، فی امان اللہ۔